Wih mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bôl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Tơdrong kơkuh ưh kơ sĭ pơma gah dôm lu ƀai hri dah nơ̆r krao khan, mă kư̆m gah đĭ jơhngơ̆m lăng tơ Ƀok Kei-Dei, wă kơ tơƀôh ăn jơhngơ̆m 'mêm chu lôch mă Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n. Kơplah kơkuh, ưh kơ sĭ ư-ang kơ Ƀok Kei-Dei đĕch, mă gah lu bơ̆n bơngai kơkuh đei pơklaih jơhngơ̆m, bơhngol đei tơplih jing 'nao, păng dôm tơdrong tơƀưh dih băl đei pơklaih thoi đêl. Huay kơ jô̆ yoch păng minh jơhngơ̆m đon, noh jơ̆ Kră Yang krao lu bơ̆n pơm lăm tơdrong kơkuh. Dôm kơ lu kon Kră Yang đei tơƀưh dih băl, noh jơ̆ tơƀôh kơ dôm kơ jĭ rơka akâu jăn Yang Yêsu pŭ iŏk jĭ pơmat yua kơ lu bơ̆n, kư̆m gô 'net 'net đei Yang Ƀă pơklaih yua kơ hnam akŭm, noh jơ̆ akâu jăn Yang Yêsu Krist. Năr 'nâu, năr mă 19 khei 4, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Michael Koper, hăm kơ̆l ƀai Tơdrong kơkuh hơmet pơklaih rơka. Inh băt kơ tơdrong kơkuh noh pơm kơ Kră Yang lăp đon. Inh băt kơ kơkuh noh pơgang ƀâu phu pơyơ̆r kơ Kră Yang. Mă lei, inh tam mă đei layơ tơchĕng khan tơdrong kơkuh noh wă pơklaih dôm kơ jĭ rơka mă Kră Yang pŭ iŏk. Noh jơ̆ minh pơgê năr tơpơh akŭm kơkuh thoi kơ năr tơpơh nai. Jơ̆ phara noh năr hnam akŭm đei pơpôi tôm kơ anih akŭm, kư̆m năm akŭm hơdai. Kơplah lu nhôn hơdai hri ư-ang păng krao khan, inh đei tơchĕng lăng Kră Yang gô pơm thoi yơ kơ lăm tơdrong akŭm kơkuh lu nhôn. Inh tơchĕng lăng mưh măt Kră Yang gô ƀĕnh kơ chơt hiôk păng lăp đon. Inh tơchĕng gah lơ tơdrong kơ nơ̆r pơma păng tơdrong arih juăt kơ pơm kiơ̆ kơ adrĕch adrung kơ lơ bơngai gô pơm kơ Kră Yang lăp đon. Inh lui ngeh Kră Yang gô sơng iŏk păng chơt hiôk kơplah ƀôh lu nhôn minh jơhngơ̆m đon, mă khan oei đei lơ tơdrong phara. Mă lei, kơplah đei tơchĕng pơwao dơ̆ng, inh đei mơn kơ chơt hiôk noh ưh kơ sĭ 'maih wă đĕch, mă nhen thoi tơdrong pơlung, minh tơdrong hli đơ̆ng rŏng kơ dôm tơdrong jĭ. Lăm tơdrong tơchĕng inh, minh tơdrong đei ƀôh lăm jơhngơ̆m, dôm kơ jĭ rơka, dôm kơ tơnguĕt đêl đe teh tơ kơdŭ wă jê̆ klaih bơih. Lăm kơplah noh, pơm kơ inh tơchĕng rŏ lăng akŭm kơkuh lu bơ̆n kư̆m đei hơmet dôm kơ jĭ rơka Kră Yang pŭ iŏk. Dôm kơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei đei ƀôh lăm đon tơchĕng inh, pơsĭt kơ akŭm kơkuh kư̆m hơmet pơklaih dôm kơ jĭ rơka Kră Yang. Inh tơchĕng kơ dôm trong nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm Hêbrơ pơma thoi âu: Sơ̆ Sư băt dôm tơdrong Ƀok Kei-Dei wă ăn kơ Sư gô hiôk, na Sư chu iŏk đe pơ̆ng pơlôch Sư tơ 'long pơglang. Hêbrơ chăl 12 trong 2. Păng bơngai achăng lê̆ tơdrong lui pơm kơ Kră Yang chŭr nuih, thoi kơ sư dang pơ̆ng pơlơ̆k Kon Ƀok Kei-Dei tơ 'long pơglang. Hêbrơ chăl 6 trong 6. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei đei juăt kơ kơtơ̆ng lăm Êsai chăl 53 trong 5. Đe ƀet Sư rơka yua kơ tơdrong yoch lu bơ̆n, yua kơ tơdrong kơnê̆ lu bơ̆n na đe pơjĭ Sư. Đơ̆ng Sư chu đe phak na lu bơ̆n đei hiôk hian, Sư chu pŭ rơka wă kơ bơ̆n gơh klaih hiôk. Kơplah ƀôh jĭ rơka Kră Yang wă klaih thoi đêl đei tơƀôh lăm jơhngơ̆m inh, inh đei mơn thoi âu. Tơdrong jĭ rơka Kră Yang đei ăn kơ bơ̆n gơh klaih hiôk, păng tơdrong pơklaih hiôk ưh kơ sĭ klaih gah akâu jăn đĕch, mă kư̆m hơtŭt ƀơm lăm jơhngơ̆m păng dôm tơdrong tơƀưh kơ rim 'nu lu bơ̆n. Pơtrơp kơ tơdrong tơdă, noh jơ̆ jơ huch sa 'lơ̆ng rơgoh, ƀok pơtho tơm đei pơma kơnhăm kơ tơdrong kăl kơ lăng kơdih lăm jơhngơ̆m păng tơdrong arih kơdih. Lăng kơdih hăm oei đei chĕp lăm jơhngơ̆m ơh sơngon, păng oei đei jô̆ yo kơ bơngai ayơ noh ưh. Lu bơ̆n hơdai huch sa 'lơ̆ng rơgoh, wă ƀlŏk kơ Kră Yang, păng tơƀlŏk wă kơ arih đei minh chăl arih 'mêm mơnat, huay kơ jô̆ yo, wă tơgŭm gah tơdrong tơƀưh 'lơ̆ng, minh jơhngơ̆m đon lăm akâu jăn Yang Yêsu Krist. Yua kơ thoi noh, jĭ rơka yua kơ ưh kơ đei minh jơhngơ̆m đon, pơm ăn thoi kơ tơnguĕt teh tơ kơdŭ Kră Yang. Kơplah jơ akŭm hri dơ̆ng truh tơ pơm phĕt ƀatem păng đak, jơhngơ̆m đon tơchĕng inh oei pơwĭnh kơ dôm jĭ rơka Kră Yang păng akŭm kơkuh lu nhôn. Inh đei lăng lu adruh tơdăm đei chơt hiôk kơplah đei iŏk ƀatem, noh nhen thoi tơdrong juăt đĕch wă kơ đei anăn lăm hnam akŭm, mă ưh kơ đei băt iŏk ƀatem noh jơ̆ tơdrong chu lôch, chu ƀŭ păng iung arih Yang Yêsu Krist. Trong yak năm kiơ̆ Kră Yang ling lang đei 'long pơglang păng iung arih đơ̆ng lôch. Tơdrong mă rim 'nu adruh tơdăm gô 'net 'net hlôh păng đei mơn hlôi hloh dơ̆ng lăm trong yak năm kiơ̆ Kră Yang. Kơplah dơ̆ng ƀơ̆t anăp 'long pơglang, đei lơ bơngai che bơlê, kư̆m đei bơngai ưh kơ 'maih wă băt. Lu bơ̆n ƀôh hơdăl tơdrong pơm ưh kơ băt lu bơngai linh gak, yua kơ đơ̆ng rŏng kơ tơgar băl ao Yêsu Krist, lu sư tơwei lăng Yêsu. Mathêu chăl 27 trong 36. Minh tơdrong ƀôh hlĭch tơpă. Lu bơngai tơchĕng pơwao gah nơ̆r Ƀok Kei-Dei đei yua nơ̆r Yang thoi kơ akâu jăn kon bơngai, anthropomorphism, wă tơƀôh nơ̆r Ƀok Kei-Dei yua rup akâu jăn kon bơngai wă pơma gah Ƀok Kei-Dei thoi kơ măt Ƀok Kei-Dei dah tơpang ti Ƀok Kei-Dei. Dôm kơ tơdrong ƀôh lăm jơhngơ̆m inh, dôm kơ jĭ rơka Yang Yêsu Krist đei pơklaih yua kơ đơ̆ng tơdrong kơkuh lu bơ̆n, kư̆m đei lăng Sư Yang thoi kơ akâu jăn kon bơngai. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei đei tơbăt đơ̆ng rŏng kơ lôch iung arih, Kră Yang oei pŭ iŏk dôm kơ đêl kơđinh lăm akâu Sư. Tơdrong 'nâu pơm kơ inh tơchĕng, rŏ lăng đơ̆ng tơdrong ưh kơ băt bơnê, oei jô̆ yo, ưh kơ đei đon lui păng tơdrong yoch lu bơ̆n pơm kơ jĭ rơka noh rai jĭ hloh dơ̆ng, păng tơplơ̆ dơ̆ng, jơhngơ̆m băt kơ bơnê tơpă, pơnam đơ̆ng lu bơ̆n, pơm kơ Kră Yang lăp đon, thoi kơ đei nơ̆r tơl gĭt kăl lăm tơdrong jĭ pơmat mă Kră Yang pŭ iŏk yua kơ lu bơ̆n. Nơ̆r Kră Yang lăm Êsai 53 trong 10 păng 11 đei chih thoi âu: Mă lei, Kră Yang lăp đon ăn kơ đe teh pơjuă păng pơjĭ Sư, đang kơ pơyơ̆r akâu jăn Sư pơm tơmam soi huai iŏk đơ̆ng yoch, Sư gô ƀôh adrĕch adrung Sư, lu năr Sư gô rai sot kơjung, păng jơhngơ̆m đon Kră Yang wă na gơh jing đơ̆ng Sư. Đơ̆ng rŏng kơ bơhngol Sư đei tơdrong pơmat tat, Sư ƀôh anih hơdah, đơ̆ng tơdrong Sư hlôh băt Sư gô hiôk. Đĭch đam inh 'lơ̆ng tơpăt noh. Sư ăn đei lơ bơngai 'lơ̆ng tơpăt đơ̆ng Sư pŭ iŏk tơdrong yoch lu sư. Rŏ lăng, kơplah lơ bơngai hơdai akŭm kơkuh, jơhngơ̆m rim 'nu lu bơ̆n đei hơdai lăm jơhngơ̆m 'mêm mơnat chu lôch đơ̆ng Kră Yang. Ba ăn jơhngơ̆m pơlung, păng chơt hiôk ăn kơ Sư, hăm dôm tơdrong truh tơ đei pơklaih thoi đêl. Păng thoi kơ nơ̆r đei roi kơ kră wei lăng hnam phak pơlei tih Philip hăm đĭ đăng bơngai lăm hnam dơnŏ sư, đơ̆ng rŏng kơ lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu. Lu sư ôp rơgoh dôm kơ jĭ rơka lăm akâu Yang Yêsu. Rŏ lăng, đon lui lu bơ̆n dang ei kư̆m gơh pơm lei lăi thoi noh ăn kơ Kră Yang. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm. Apinh Kră Yang tơgŭm kon ưh kơ sĭ hơdrô̆ kơkuh kơ Ih hăm nơ̆r hri đĕch, mă hăm đĭ chăl arih chu yom, tơ'bôh jơhngơ̆m 'mêm chu lôch đơ̆ng Ih ăn kơ lơ bơngai. Apinh Ih pơklaih dôm kơ tơdrong chŭr nuih lăm jơhngơ̆m kon. Tơgŭm kon băt kơ huay kơ jô̆ yo kơ 'nhŏng oh kon, păng ling lang arih lăm minh jơhngơ̆m đon, thoi kơ Ih đei 'mêm păng huay kơ jô̆ yo kơ lu nhôn. Dah jơhngơ̆m kon oei arăng, dah pơm ưh kơ băt kơ kiơ, apinh Kră Yang huay kơ jô̆ yo păng tơplih kon. Hơpơi kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Ih 'bĕnh blai lăm kon, wă kơ lu nhôn akŭm kơkuh kơ Ih đơ̆ng lăm jơhngơ̆m păng tơdrong tơpă tơpăt, arih rim năr yua kơ tơdrong jĭ pơmat păng lôch iung arih ư-ang kơ Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Kơkuh noh jơ̆ minh jơhngơ̆m đon 'bĕnh kơ tơdrong 'mêm lăm akâu jăn Yang Yêsu Krist. Sư chu iŏk tôm kơ jĭ rơka, wă kơ lu bơ̆n đei dŏng pơklaih. Kơplah lu bơ̆n rơih iŏk huay kơ jô̆ yo băl păng arih hăm jơhngơ̆m băt kơ bơnê, lei hăm trŏ kơ lu bơ̆n hơdai pơjing lăm tơdrong jang Kră Yang đei jang pơkeh bơih dah kiơ? Ưh kơ sĭ Kră Yang kăl kơ đei lu bơ̆n pơlung, mă Kră Yang chơt hiôk kơplah 'bôh lu bơ̆n pơm tơ'bôh jơhngơ̆m 'mêm chu iŏk tơdrong lôch đơ̆ng Sư. Păng đơ̆ng tơdrong akŭm kơkuh tơpă đơ̆ng lu bơ̆n, dôm kơ jĭ rơka lăm akâu jăn Yang Yêsu Krist, jơ̆ hnam akŭm, đei pơklaih thoi đêl. Wă kơ đơ̆ng noh lu bơ̆n đei kơ dôm kơtrăl lăm akâu jăn Yang Yêsu Krist gô hơdai wơ̆ 'lŏ 'lơ̆ng lăm Kră Yang. Arih đei yua kơ Kră Yang thoi kơ Kră Yang đei pơjao. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm. Tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tuch luch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.